Nos-èstans fîrs di nosse pitite patrèye, qu'alotche èt non, au djusse di sès-èfants. Au preumî rang, èle mèt pou l'industrèye, èt dins lès-ôrs, èle rigue la dîre: ostant. Nos-èstans p'tits, mins nos-avans rètchèsse dès-omes sacieûs, qu'in-oblîje lès noms. Èt nos-avans dès libèrtès timpeûses, vola pouqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Èt nos-avans dès libèrtès timpeûses, vola pouqwè, vola pouqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Todi prèsse a rîre èt a djouwer cinq lignes a on saquî. Si mononke, li, on l' lome mononke Kéké. C'è-st-on rapia. I toûne on pô po-z-awè l' pia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 florins. Avou ça, dji m' va ach'ter on porcia au martchi. Qué dj'èz don, Mathilde ? Dji n' vou pont d' porcia dins m' maujone. Ça sint bin trop mouwès. Têjèz-vos, dji m' va qwêre li porcia. On porcia, ça faît d' l'ôrd. Èt avou d' l'ôrd, on faît dès caurs. Wêtîz mès bias bèdots, c'èst pou rén. Wêtîz mès bèlès pouyes, èle ponut trwès-oûs tos lès djoûs. Wêtîz mès bèlès vatches, èle donenut do lacia come dèl crinme. Wêtîz mès bias porcias. Combin l' vindoz, vosse gros porcia-là ? Ç'ti-là, c'èst 15 florins. Èt vos-è fioz onk di bia martchi. 15 florins, c'èst brâmint trop tchêr. Voleûr qui v's-èstoz. Wêtîz mès bias porcias. Combin l' vindoz, vosse porcia-là ? Ç'ti-là, c'èst 12 florins. Èt vos-è fioz onk di bia martchi. 12 florins, c'èst brâmint trop tchêr. Voleûr qui v's-èstoz. Wêtîz mès bias porcias. Combin l' vindoz, vosse pitit porcia-là ? Ç'ti-là, c'èst 9 florins. Èt vos-è fioz onk di bia martchi. 9 florins, c'èst brâmint trop tchêr. Voleûr qui v's-èstoz. Qué binde di voleûrs. Côpeûs d' boûsses, patagraus, djèlèrous. Hé, mononke Kéké, vos-avoz l'êr tot disbautchî. On n' sét qwè qui n' va nin ? Oh, m' valèt. Tortos dès voleûrs, cès martchands d' porcias-là. Èt poqwè don ? Dji n'a nin dès caurs assez po-z-ach'ter li pus p'tit dès couchèts. Binde di voleûrs. Oh, mononke, ni vos-è fioz nin. Riv'noz avou, nos-alans arindjî lès bidons. Wêtîz mès bias porcias. Combin l' vindoz, vosse gros porcia-là ? Ç'ti-là, c'èst 15 florins. Èt vos-è fioz onk di bia martchi. C'èst brâmint trop tchêr. Têjèz-vos, c'èst pou rén. C'èst trop tchêr. C'èst pou rén. Trop tchêr. Pou rén. Kéké, je t'en supplie, ne m'achète pas. Vos-avoz ètindu ? C'èst l' porcia qu'a causé. Èt i cause francès. Ci n'èst nin possibe. Sûr vos-avoz mau ètindu. Kéké, je t'en supplie, ne m'achète pas. Je suis possédé du diable. Du diable, Maria Dèyi, il a l' diâle è s' capotine. Abîye, pètans èvôye, dji m' va qwé l' curé. Avou s' bèniteû. Mins dji n' sé nin, mononke Kéké, c'èst mi qu'a faît causer l' porcia. Non, non, c'èst l' diâle. Dji l'a ètindu. C'èst mi, vos di-dje. Dji so ventriloque, c'èst mi qu'a faît causer l' porcia. Fôrt. Mins adon, li porcia n'a nin l' diâle è s' capotine. Arsouye qui v's-èstoz. Dès lors, nos-î ralans à dès-ôrs d'nozè. Vade retro, Satanas. Nosse porcia a l' diâle è s' capotine. Nos n'èl pôrans jamaîs vinde. Vade retro, Satanas. Combin l' vindoz, vosse gros porcia-là ? I n'èst pus a vinde. Dji vos l' done. Mins ça n' va pus, Dolphine. On porcia di 15 florins. On porcia qu'a l' diâle è s' capotine, ça n' vaut pus rén. Purdoz-l', mossieû. Il èst pou rén audjoûrdu. Vade retro, Satanas. Vos-èstoz bin sûr qu'i n'a nin l' diâle è s' capotine, nosse porcia ? Kéké, je t'en supplie, arrête de croire que je suis possédé du diable. Ci côp-ci, dj'a bin vèyu qwè. Arsouye. I n' vos-a costé nin fwârt tchêr, vosse porcia. Vos m' dôrîz on p'tit florin ? Vos d'ner on florin ? Vaurin qui v's-èstoz. Voleûr, côpeû d' boûsses. Va, Kéké, dji vos râré. Quéke djoû sondjî, Jerry Jack a m' tèt soufilé l' bout d' côp.